Good evening to everyone. My name is Don, and I wish you doing well. Today is Thursday, January 15, 2026. Hlâo hĭn kâo čiăng kkuh jih jang phung amai adei dôk ti ƀuôn sang, leh anăn ayŏng amai adei dôk ti čar Mi, đa đa čar tač êngao. Anăn kâo Don, klăm anei lĕ jing klăm hruê pă, mlan 1 lơ 15 thŭn 2026. Kâo amâo thâo ôh diih suaih asei mlei mơ̆ hĕ. Ƀiădah kâo hmăng hmưi klei pap leh anăn klei ênuk ênua Aê Diê ñu kiă kriê jih jang drei. Jing aguah anei hlăm ƀuôn sang drei ưm aguah, leh anăn kâo kkuh jih jang diih nao đang hma, leh anăn ba hŏng klei djăp suaih asei mlei, leh anăn mă bruă mâo prăk, mă bruă mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng. Ti anăn kâo anăn chúc diih hlăm ƀuôn sang. Msĕ mơh kâo čiăng anăn chúc ayŏng adei hlăm čar Mi, jing klăm anei lĕ jing klăm hruê pă, čiăng kơ Aê Diê ñu kiă kriê diih mơ̆ng mmông pĭt hŏng klei ênuk ênua. Jing mlam anei klăm hruê pă. Thời tiết pơ mơ̆ng anei jing êăt ktang gah êngao. Leh anăn klăm kâo čiăng lŏ lăng gah êngao jing ñu êăt ktang đei. Jing kâo anăn pioh mmông anei dôk hlăm sang. Jing ñu mđao biă. Hlâo drei čiăng hmư̆ klei kâo yăl dliê, klei truh ti rŏng lăn ala drei, leh anăn klei Yêsu. Kâo čiăng đŏk diih hlăm klei Aê Diê blŭ. Tơdah diih mâo hră tal sa, anăn hră Ruai, kdrêč 4, êlan 10. Anăn sa čô, anăn ñu Jabez, ñu kwưh rơkâo kơ Aê Diê čiăng brei klei hơêč hmưi kơ ñu. Kâo đŏk klei Mi hlâo, First Chronicle chapter 4 verse 10. Jabez cried up to the God of Israel, "Oh, that you would bless me and enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm, so that I will free from pain." Harm anei jing ñu boh hră anăn HARM. Kâo đŏk mơ̆ng klei Đêga drei. Hră tal sa, anăn hră Ruai kdrêč 4 êlan 10. Jabez iêu kwưh nao Ơi Adai phung Israel: "Ơ Khua Yang kâo, ih hơêč hmưi brei kâo bĕ. Leh anăn brei đang hma kâo prŏng tui. Brei bĕ kngan klei dưi ih dôk hŏng kâo. Leh anăn răng mgang brei kâo mơ̆ng klei sat truh. Tui anăn kâo dưi êngiê mơ̆ng klei ruă." Anei jing kâo čiăng kơ ƀing ta, leh anăn jing phung anak čô Aê Diê. Yua kơ lăn ala drei ară anei mâo lu klei truh, msĕ si drei ƀuh ti čar Mi, đa ti čar Việt Nam, đa Campuchia, Thái Lan, mơ̆ng Trung Đông, mơ̆ng châu Âu, mơ̆ng châu Mỹ anei. Jing lu klei truh. Ƀiădah brei drei hdơr hlăm hră Êphêsô kdrêč 6 êlan 12. Rơnuk drei, drei bi kdơ̆ng wĭt hŏng knŭk kna knăm mmăt yang sat hlăm hiăng thul ñu djă klei dưi. Jing drei phung đăo msĕ si drei sa čô kahan, brei drei sẵn sàng djă pioh boh blŭ Aê Diê leh anăn drei dưi pơkdơ̆ng glaĭ hŏng khul yang sat ñu kiă kriê ênuk knhal tuč drei ară anei. Mrâo anei kâo čiăng yăl dliê hlăm čar Mi, ƀing ti bang Minnesota, mâo lu ƀing anăn ƀuôn sang hlăm anăn ñu nao hlăm klei msĕ si biểu tình. Ƀiădah klei ñu biểu tình anei jing ñu čiăng bi kdơ̆ng wĭt hŏng anăn knŭk kna Mi, leh anăn diñu bi kdơ̆ng wĭt hŏng phung anăn police, cảnh sát Mi, ñu bi kdơ̆ng wĭt hŏng phung ICE, leh anăn bi kdơ̆ng wĭt hŏng knŭk kna pơnik ñu. Jing yua anăn kâo mă boh blŭ brei drei wah lač Aê Diê, kwưh Aê Diê brei drei dôk hrăm mbĭt drei, leh anăn pơgang drei mơ̆ng klei sat truh. Jing ƀing drei phung đăo, ƀu djơ̆ drei dôk sang, leh anăn čual kngan, leh anăn dôk ai mang ôh. Hăng klei drei wah lač Aê Diê, Aê Diê ñu srăng mlih lăn ala drei. Hăng klei wah lač. Tơdah leh anăn ƀing hmei dôk ti čar Mi, tơ mâo drei ruă duam, drei kiăng nao sang êa drao, leh anăn pô hmei iêu lĕ anôk 911. Tơdah drei iêu 911, ñu hmư̆ drei iêu leh anăn ñu hriê đru drei ya klei truh leh anăn sang anôk drei. Leh anăn kâo kiăng diih, leh anăn jih jang ƀing phung đăo, brei drei wah lač Aê Diê hlăm klei Yêrêmi kdrêč 3 êlan 33, brei diih Aê Diê ñu lač, akâo kâo, leh anăn bruă gleh, bruă knap, kâo srăng lač wĭt diih. Leh anăn jih jang klei truh ti rŏng lăn ala, jih jang klei drei kiăng, msĕ si anôk lăn ala Đêga drei, brei drei wah lač Aê Diê, rơkâo Aê Diê brei drei klei hơêč hmưi, brei kơ drei msĕ si sa čô Yabi wah lač anei. Leh anăn pơgang drei mơ̆ng klei knap mñai, mơ̆ng klei ruă. Brei drei kwưh rơkâo mơ̆ng Aê Diê. Anăm drei dôk ai mang ôh. Anăn jing hlăm klei phrâo anei, leh tui ta ƀuh hlăm čar anôk Mi anei, yua kơ hlăm tơdah drei lăng ƀing phung nao ur krao anei, tiểu bang Minnesota mâo sa čô phung đăo, leh anăn ñu nao ƀơi anôk cảnh sát Mi ñu ăh ngăn ñu wah lač Aê Diê, kiăng Aê Diê pơgang brei ƀing jing sa klei hiam. Leh anăn mâo mơ̆n ƀing phung nao ur krao anei yơh, ñu lač, hlăm čar Mi tơdah drei ƀuh anôk hlei hlei thâo drei lač, "Oh, you have a good day." Pô anei ñu lač, "You have a bad day." Jing drei ƀuh mnuih ti rŏng lăn ala drei anei, ñu mthê biă mă anôk drei anei. Yua anăn kâo lŭm rơkâo kơ diih brei drei wah lač Aê Diê lu, kiăng kơ Aê Diê ñu pơgang brei, leh anăn brei mnuih drei hăng klei nuk nua klei êđăp ênang. Tơdah drei ƀu mâo wah lač ôh, Aê Diê ñu ƀu thâo ôh klei ya klei truh drei ti rŏng lăn ala anei. Anăn ară anei tui drei ƀuh, tơdah anôk hlăm čar Mi, tơdah khua anôk păn kŏ Mi, anôk Trump anei, diih lač Donald Trump. Tơdah ñu, msĕ si Yuăn lač ñu từ chức, hlăm čar Mi anei hlei srăng djă klei dưi? Anăn kâo kiăng brei diih thâo. Klei anei ƀiădah ñu ƀu mâo anôk, drei ƀu mâo čang hmăng ôh ñu từ chức. Ƀiădah tơdah ñu pơdơi bruă ñu pô, hlei srăng djă klei dưi hlăm čar Mi? Anăn brei diih thâo. Tơdah khua păn kŏ Mi ñu pơdơi bruă ñu pô, jing Yuăn lač ñu từ chức, anăn yơh jing hĕ phung gah kahan djă klei dưi. Drei thâo klei dưi ƀing phung kahan, ñu ƀu mâo lưh ôh tơdah ñu djă klei dưi. Jing anôk khua păn kŏ Trump lĕ ñu dôk mâo klei pap. Tơdah mâo klei anei klei dih ƀuôn sang thâo nao anôk ur krao, thâo anôk jing thâo dôk blŭ biă. Tơdah ñu pơdơi hĕ klei anôk ngă khua păn kŏ anei, tổng thống anei, jing gah kahan leh djă klei dưi. Tơdah kahan djă klei dưi, yua kơ diñu mâo klei bhiăn, ñu tui klei bhiăn. Jing ih amâo dưi bi kdơ̆ng wĭt hăng klei bhiăn diñu. Jing sa klei kâo kiăng diih thâo. Klei bhiăn anei, sĭt ñu nao pơ diih, amâo klei pap ôh. Tơdah ih bi kdơ̆ng wĭt hăng diñu. Tui anăn. Ƀiădah leh anăn kâo hmăng hmưi khua păn kŏ Mi ñu ăt dôk ngă khua anôk păn kŏ, drei ƀu hmăng hmưi ôh ñu pơdơi bruă. Jing tơdah ñu pơdơi bruă leh anăn msĕ si kâo mâo lač leh. Leh anăn phrâo YouTube kâo mâo lač leh ti YouTube leh anăn sa hruê dua hruê êgao. Hlăm čar Mi arăng ƀuh nŏ êdeh phiơr, máy bay tận thế ñu xuất hiện hlăm sân bay pơ New York dih, California dih, Los Angeles. Yua kơ nŏ êdeh phiơr anei lĕ, tơdah mâo arăng nŏ ngă čar Mi, tơ mâo arăng nŏ ngă ƀing bom nguyên tử, ƀing nŏ ƀing chất hóa học thơ, ƀing khua păn kŏ, ƀing khua kahan, ƀing khua nŏ cảnh sát, diñu dôk hlăm nŏ êdeh, ñu pia nŏ Doomsday Airplane anei. Anăn kiăng lač kơ nŏ êdeh phiơr mơ̆ng jing drei pơblang êdeh phiơr hruê tuč, knhal tuč, anăn. Anăn jing hlăm čar Mi. Leh anăn phrâo anei ăt mâo klei truh ti nŏ Greenland, ƀing nŏ gah khối châu Âu dih, ƀing Prăng, ƀing England, ƀing Đức anei, leh anăn ară anei diñu ba kahan ñu čiăng nao đóng hlăm nŏ Greenland. Ƀiădah Mi ñu kiăng nŏ blei, kiăng djă klei dưi hlăm nŏ lăn Greenland anei. Kâo hmư̆ sa nŏ klei ƀing YouTube Mi ñu lač tui anei. Ñu lač năng ai Greenland anei jing hlăm klei Aê Diê ñu lač msĕ si nŏ Yêsu ñu hriê ñu mă ƀing phung đăo nao dôk ti lăn Greenland. Anăn ƀiădah ƀing kâo hmư̆ ƀing nŏ YouTube phung Mi ñu lač, ƀiădah sĭt bi sĭt drei amâo thâo ôh, yuadah hlăm hră klei Yêsu ñu lač kâo nao mkra anih kơ ƀing diih leh anăn tơdah kâo mkra leh kâo lŏ wĭt leh anăn mă diih nao dôk ti anih kâo mkra. Tơdah klei anăn sĭt mơ̆ng lăn Greenland, jing drei ƀu mâo ktuă ôh. Yuadah kâo lač leh hlăm klei Aê Diê blŭ ñu, ñu hiăp nghĩa bóng jing gleh kơ drei thâo hluh thâo ƀuh tui anăn. Hlăm Greenland jing ñu Mi ñu ƀu mâo nŏ tuyệt đối ñu ƀu mâo kiăng ôh phung knŭk kna Khač hăng knŭk kna Liên Xô. Gọi là pap ni, Hội Điện. Tui anăn jing nŏ phung Mi ñu ƀu mâo kiăng ôh phung nŏ Khač hăng Liên Xô leh anăn ba kahan ñu hlăm anih Greenland anei. Anăn jing klei truh phrâo ară anei hĭn. Leh anăn tŏ tui anăn kâo kiăng yăl dliê kơ klei kơ nŏ Iran. Ară anei tơdah diih đọc báo, diih lăng hlăm ti vi, jih jang klei truh prŏng ară anei hĭn jing čar Iran. Hlăm čar Iran tui hăng ƀing nŏ ƀing sang nă nhà báo đa lač ƀĕ mă mơ̆ng 1000 truh pơ 20000 kŏ mnuih djiê. Yua kơ ƀing knŭk kna ñu mdjiê hĕ ƀing phung nao ur krao anei. Jing nŏ chính xác kŏ ñu, kŏ mnuih djiê drei amâo thâo ƀiădah mă mơ̆ng 1000 truh pơ 20000. Anăn hlăm čar Iran ară anei. Leh anăn hlăm čar Iran, leh anăn ñu mdjiê hĕ ƀing phung êlan internet, ƀing mạng anei, jing ƀing ƀuôn sang ƀu thâo liên lạc tơdruă ôh, kiăng lač tui anăn hlăm čar nŏ Iran ară anei. Leh anăn đa đa ƀing knŭk kna nŏ ƀai hlăm Iran anei yơh. Đa ƀuôn sang ñu ƀat ti nŏ thành phố mơ̆ng ƀuôn anei. Đa mnuih ƀu djŏ mnuih nao biểu tình ôh, leh anăn ñu ăt pnah mdjiê mơh. Jing sa klei ênguôt kơ ƀuôn sang hlăm nŏ čar Iran. Yua kơ ƀing ƀuôn sang anei ñu kiăng nŏ bi kdơ̆ng wĭt hăng phung knŭk kna ƀai, ƀing phung knŭk kna nŏ khủng bố, msĕ si ƀing phung knŭk kna cộng sản anei. Ñu ƀu mâo ui, ƀu mâo uêñ kơ ƀuôn sang ôh. Yua anăn diñu djiê ƀuôn sang Iran jing lu biă mă, jing hăng klei tơdah drei hmư̆, ñu ƀu mâo jăk kơ drei ôh, yua kơ lu đei diñu mdjiê kơ ƀuôn sang diñu. Anei jing kâo kiăng yăl dliê kơ klei nŏ klei truh hlăm čar Iran. Klei truh ti čar Iran anei, yua kơ tơdah diih đăo Aê Diê, đa diih thâo, đa diih ka thâo. Brei drei hdơr. Tơdah diih mâo hră, brei diih anôk lăng hlăm klei anôk Êsêkiel, Yuăn pia hră Êsêkiel. Hră Êsêkiel anei kdrêč 38, tơdah ih đŏk mơ̆ng êlan 1 truh pơ êlan 9. Ñu lač anăn kơ klei bi blah Gôk hăng Magôk. Tơdang ênuk đưm čar Iran, rơnuk hlâo kơ Yêsu, anôk Êsêkiel, ñu ƀuh hưn lui hlâo ling jang hưn kơ ñu. Ênuk đưm čar Iran arăng iêu ñu Persian. Samơ̆ ară anei drei, ênuk drei ară anei arăng iêu ñu čar Iran. Leh anăn čar Iran sa gưl ñu mâo Yuăn pia hrup hăng một đế chế, Mi pia empire. Đưm hlăk hăng čar Irak, ñu mâo čar Babylon, ñu mâo đế chế. Leh anăn giăng đế chế ñu sụp đổ, leh anăn mâo đế chế pô pơkŏn dơ̆ng. Jing čar Iran, ênuk đưm čar ñu ktang, leh anăn arăng iêu anôk Persian, hlăk ênuk anei. Jing ñu kiă kriê 18 boh lăn ala mơ̆ng anôk čar Trung Đông ênuk đưm. Msĕ si ƀrư̆ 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 ñu mâo đế chế La Mã, leh anăn đế chế England phrâo anei, msĕ si anăn. Yua kơ rơnuk anei, Êsêkiel ñu čih wĭt kơ klei ñu ƀuh. Ñu lač rơnuk knhal tuč mâo klei bi blah Gôk hăng Magôk. Brei drei thâo mơ̆ng hră anôk Êsêkiel anei, Êsêkiel kdrêč 38 anei, ñu lač anăn kơ krĭng mơ̆ng anôk gah Mi pia north, gah kdư, mơ̆ng krĭng gah kdư anei, srăng hriê blah kơ phung anak Israel. Anăn kâo kiăng yăl dliê yua hgĕt čar Iran ară anei mâo klei truh klei anôk djiê mnuih lu leh anăn srăng mâo msĕ si klei chiến tranh thứ ba. Jing hĕ krĕp djŏ hlăm klei hưn lui hlâo. Tơdah diih lăng hlăm hră Čdơ̆ng Mơ̆ng Phŭn kdrêč 16, ñu čih nao kơ klei H'Sara leh anăn Abram. Tơdang H'Sara hăng Abram ñu mdôn leh, ñu mâo anak ôh. Dah diih mâo hră diih čih pioh, hră Čdơ̆ng Phŭn, kdrêč 16, diih đŏk. Tơdang H'Sara ñu mdôn, anăn wăt Abram ƀu mâo anak ôh. Jing H'Sara ñu lač kơ ung ñu Abram, brei ih nao đih pĭt hăng anôk mniê mă bruă kơ drei, anăn ñu H'Hêga. Jing Abraham ñu hmư̆ kơ mô̆ ñu H'Sara. Leh anăn ñu đih pĭt hăng yă H'Hêga. H'Hêga anei hrup hăng dĭng kna ñu. Yua kơ ƀĭng ênuk đưm, ênuk ară anei msĕ mơh tơdah ƀĭng phung mdrŏng, ñu thuê arăng hlei hlei mă bruă mơ̆ng lăm sang ñu. Jing hlăk ênuk anei, H'Sara hăng ung ñu, ñu nao thuê H'Hêga mă bruă kơ ñu. Jing H'Sara ñu amâo đăo ôh Aê Diê srăng brei ñu mâo anak. Yua anăn ñu ngă tui klei mĭn ñu pô. Leh anăn ñu kiăng kơ ung ñu đih pĭt hăng nao pô mă bruă ñu, yă nao H'Hêga anei. Knhal tuč ñu mâo rei anak ñu, anăn ñu Ismael. Abram ñu đih pĭt hăng yă H'Hêga, ñu mâo rei anak ñu Ismael. Ismael anei jing găp pul đạo Hồi giáo, Islam, ênuk ta ară anei. Jing ñu anei jing hĕ čar Iran ară anei hĭn. Leh kơ ñu mâo rei kơ anak ñu hăng nao H'Hêga anei, jing hĕ tŏ ti klon anăn, nao H'Sara ñu ăt ăl mơh kơ pô mniê anei, jing ƀu thâo ôh klei mĭn ñu, ñu ăt ăl. Leh anăn H'Hêga anei, ñu đuĕ kdăp mơ̆ng sang, ƀiădah Aê Diê ñu iêu wĭt. Leh anăn ñu pơhiăp hlăm dua ñu hăng nao yă H'Sara anei, jing ñu hrup hŏng lĕ ñu mkra kđi, leh anăn jing ñu ƀu mâo nao ăl dơ̆ng tah hlăk mông anăn. Ƀiădah giŏng kơ anăn dơ̆ng Aê Diê ñu brei kơ yă H'Sara hăng Abram mâo hĕ sa čô anak. Anăn jing H'Sara ñu klao, ñu lač si kâo mduôn leh dưi mâo anak. Ƀiădah Aê Diê lač, ih či mâo anak. Leh anăn ñu mduôn, nao H'Sara ñu kkiêng rei kơ Isak. Leh anăn Isak ñu kkiêng rei kơ Yakôp. Jing Yakôp anei, Aê Diê mlih anăn ñu jing Israel. Leh kơ Abram ñu kkiêng kơ nao Isak anei, Aê Diê mlih anăn ñu jing Abraham. Tui anăn jing ară anei čar Israel jing kbiă hriê mơ̆ng anak H'Sara. Leh anăn čar Israel, anăn Israel, hlâo kơ Israel jing anăn Yakôp. Jing Yakôp anei anăn ñu ƀu mâo jăk ôh. Jing Aê Diê mlih ñu jing anăn Israel. Giŏng anăn lĭng jang ñu lač kơ anak H'Hêga. Ñu lač anak ih Ismael anei, sa hruê dơdei ñu srăng bi kdơ̆ng wĭt hăng ayŏng adei ñu. Jing truh ară anei hĭn hlăm klei hưn lui hlâo anei, ñu ứng nghiệm ênuk mlan thŭn drei ară anei. Tơdang Êsêkiel ñu čih anei, ñu lač ƀu djŏ ênuk nao kâo ôh, ƀu djŏ ênuk mơi hdĭp anei ôh. Jing ênuk tuč. Ƀing ênuk tuč anei, ñu ƀuh klei Ismael ñu bi kdơ̆ng wĭt hăng Israel. Jing ară anei hĭn drei ƀuh Israel, čar Israel hăng čar Iran jing anak Abraham. Yua kơ lĭng jang mâo lač leh, Ismael srăng bi kdơ̆ng wĭt hăng adei ayŏng ñu leh anăn Israel. Ară anei drei ƀuh čar Iran ñu mâo rei Russia, Liên Xô, ti klon ñu. Leh anăn čar nao ƀing čar Khač ti klon đru diñu. Anăn kâo čiăng kơ nao ƀing ta hdơr, yua kơ nao jih jang drei ƀuh ară anei hĭn ƀing čar nao Sudan, ƀing čar nao Syria, ƀing phe ƀing ñu. Leh anăn čar iêu Central Asia, jing čiăng lač čar Trung Quốc ară anei. Diñu srăng dŏng čar Liên Xô, pô mơi ƀing Mi iêu Russia, leh anăn ƀing Yuăn iêu đa Nga, đa Liên Xô. Yua kơ Êsêkiel ñu lač lui hlâo, mơ̆ng hruê knhal tuč hmâo klei blah Gôk hăng Magôk. Gôk anei čiăng lač pô ba anăp msĕ si pô nao khua păn kŏ Liên Xô ară anei, Putin. Leh anăn ñu lač nao kơ nao Magôk jing lăn ala čar Liên Xô. Yua kơ ênuk knhal tuč ñu srăng bi blah hăng Aê Diê ti čar Israel leh anăn čar Iran. Jing ară anei lu mnuih drei, drei lač, ô, si nao hmâo klei bi blah anei, hmâo klei bi blah hlăm čar Iran. Jing kâo čiăng diih thâo, ñu hmâo ứng nghiệm hlăm klei hưn lui hlâo. Dŭm êbâo thŭn leh, samơ̆ ênuk ih, ênuk kâo ară anei, drei ƀuh klei bi blah anei, klei nao ứng nghiệm anei. Yua kơ ară anei hĭn ƀing nao Mi, či brei diih thâo, čar Israel hăng čar Mi, dua diñu jing msĕ si sa. Yua kơ hlăm čar Mi anei, kbiă hriê ƀing mơ̆ng knŭng djuai anak Israel ñu dôk hlăm čar Mi, leh anăn đơr ƀing nŏ arăng buih ƀơ̆ng, thâo mkra, thâo buih ƀơ̆ng anei yơh, kbiă hriê mơ̆ng knŭng djuai anak Israel hlăm čar Mi. Yua anăn, tơdah čar Iran ñu ngă khủng bố ñu čiăng prai čar Israel, jing diih ƀuh leh, Mi ñu ƀu hmâo lui ôh. Yua kơ hlăm čar Mi anei, brei diih thâo. Aê Diê ñu ƀuăn Abraham ñu lač, kâo či brei anak Israel nao lăn Kanaan, hmâo êa ksâo êmô, hmâo êa hni, anăn jing lăn čar Mi anei, čar Kanaan. Hmâo djŏ hlăm čar Trung Đông dih. Čar Trung Đông dih hgĕt ñu hmâo, ƀu hmâo ôh, lăn čuah. Ƀuh dih. Ƀiădah drei mă tŭ klei đăo, ƀu hmâo hlei yăl dliê kơ drei ôh. Jing lăn Kanaan, hlăm klei Aê Diê blŭ ñu lač nao kơ čar Mi anei. Jing phung anak Israel, diñu gĭt gai čar Mi mơ̆ng đưm. Leh diih ƀuh ñu thâo, ñu ran bruă nŏ gah kinh tế, kra ju tuang djăp mta, jing kbiă hriê mơ̆ng knuih nŏ knŭng djuai Israel. Msĕ si čiăng diih nŏ thâo săng. Tơ hmô mơ̆ng tơña ta, mnuih Đêga ta mơ̆ng ƀuôn dih. Msĕ si mơi dôk ti čar Mi. Tơ hmô mơi thâo mă bruă, leh anăn hmô thâo sĭ mnia, thâo kra ju tuang. Tơdah arăng ngă diih, mơi ăt dŏng, čiăng lač čar Israel hăng čar Mi ñu msĕ si anăn, brei diih thâo. Anei jing drei thâo ênuk knhal tuč. Pô hưn lui hlâo Êsêkiel ñu lač hmâo klei blah Gôk hăng Magôk. Yua anăn ară anei čar Iran, čar Israel, ƀing phung Liên Xô, ƀing phung Trung Quốc ñu čiăng ñu jih ƀing ju tuang ñu, leh anăn ñu đru ƀing phung Iran, čar Iran, knŭk kna Iran, leh anăn čiăng bi blah hăng čar Israel. Yua kơ hruê tăm brei ƀing nŏ khua kahan Mi hlăm čar Trung Đông ñu iêu wĭt ƀing khua prŏng wĭt ti anei, leh anăn mơ̆ng Trung Đông ñu hmâo ƀĕ dŭm pluh êbâo kahan Mi hlăm anăn. Ƀiădah kâo, kâo diih brei drei wah lač Aê Diê. Anăm hmâo klei nŏ bi blah, anăm hmâo klei djiê mnuih lu ôh, brei drei wah lač. Ƀiădah jih jang klei anei, klei Êsêkiel ñu hmâo lač lui hlâo. Ênuk knhal tuč. Krĭng mơ̆ng kdư. Tơdah ih dôk hlăm čar Israel, ñu iêu čar Liên Xô anei yơh, thuộc về gah miền Bắc. Jing Êsêkiel ñu lač kahan mơ̆ng nŏ kdư anei hriê blah. Jing hlăm anăn tơdah diih đŏk jih mơ̆ng kdrêč 38. Êsêkiel kdrêč 38. Aê Diê ñu lač, ñu či mă hĕ kahan Magôk anei, hrup hăng nŏ boh wah, ñu čŭt mơ̆ng dŭng anei, leh anăn ñu ba wir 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 nŏ kơ ƀing kahan nŏ Magôk anei, ƀing kahan Liên Xô anei, leh ƀing phe diñu, ƀing Trung Quốc anei. Anăn jing hlăm klei nŏ hră Êsêkiel kdrêč 38. Yua kơ mơ̆ng hruê anei, mông anei, klei hưn lui hlâo anei ñu lač, či mâo srăng mâo klei bi blah prŏng hăng Aê Diê, kahan Aê Diê. Anăn jing drei ƀu mâo ktuă ôh. Yua anăn kâo kiăng nŏ pơpha anei, brei drei thâo yua kơ hgĕt klei truh ti čar Iran ară anei. Leh anăn kâo kiăng diih lăng hlăm klei Êsêkiel kdrêč 38, leh anăn diih lăng hră Čdơ̆ng Phŭn kdrêč 16. Abraham, ñu hmâo rei anak ñu, hăng H'Sara, kkiêng rei kơ Isak, kơ hmâo rei čô ñu Yakôp, jing anăn Israel ară anei. Leh anăn anak Abraham hăng H'Gar, ñu kkiêng rei anăn anak ñu anăn Ismael, leh anăn Ismael anei jing ƀing phung nŏ gah Hồi giáo, jing diñu hlăm čar Iran ară anei hĭn. Tui anăn, jih jang phung Israel ară anei jing ƀing mnuih đăo Christianity, ƀing mnuih đăo Aê Diê ñu hmâo ƀĕ Mi lĕ 2 million. Jing ƀĕ dơ̆m hlăm 2 tỉ jing mnuih đăo Aê Diê. Leh anăn ƀing gah nŏ Hồi giáo anei, diñu 18 million. Ăt lu mơh phung đăo gah pul diñu. Tui anăn jing tlam anei kâo kiăng nŏ yăl dliê kơ klei blah Iran hăng Israel, leh anăn hăng Mi, leh anăn ñu djŏ hăng čar Liên Xô hăng Trung Quốc. Yua kơ tơdah diih đŏk klei anei, hră anei diih, kiăng diih thâo klei blah Gôk hăng Magôk anei jing mơ̆ng hruê ênuk knhal tuč. Yua kơ hlâo kơ Yêsu ñu trŭn hriê, ñu mă phung đăo ñu, leh nao dôk ti hiăng thul, ƀiădah klei blah Gôk hăng Magôk anei hlâo ƀiădah dôk dơ̆ng. Jing hlăm Klei Bi Mguôp Mrâo, Yêsu ñu lač ñu srăng hriê mă Phung Sang Aê Diê ñu. Leh anăn kâo hmăng hmưi ƀing ih jing gơyut yâo, nă mon, tơdah diih ka hmâo anăn Khua Yang, brei diih kmhal klei soh diih, đăo kơ Aê Diê, leh anăn diih dưi mâo klei bi klaih hlăm ênuk knhal tuč anei. Leh anăn kâo čang hmăng ih kâo drei dưi nao mbĭt, dôk mbĭt Yêsu hlăm anih hiăng thul, anih hđăng ñu kiă kriê kơ drei. Leh anăn anăm wơr bĭt ôh, tơdah ih jing sa čô anak čô Aê Diê, jing phung đăo, brei drei wah lač, kwưh rơkâo Aê Diê, brei Aê Diê ñu pơgang hĭ mơ̆ng ya klei srăng truh ti čar Iran, čar Israel, leh anăn kiăng diih wah lač brei čar Mi hmei, lu ƀing phung nŏ ƀai hlăm čar Mi ñu bi kdơ̆ng wĭt hăng knŭk kna, diñu bi kdơ̆ng wĭt hăng ƀing phung police. So I encourage my sister, my brother, please pray for President Donald Trump. Pray for our police. Pray for our officer. Pray for ICE officer. Anăn kâo kiăng diih iêu lač brei kơ khua păn kŏ Mi Trump, leh anăn wah lač brei kơ phung mă bruă nŏ police, drei wah lač brei kơ phung ICE. Diñu pơgang ƀuôn sang čar Mi anei, brei drei wah lač năm wơr bĭt ôh, tơdah ih sa čô mnuih đăo. Leh anăn brei drei wah lač mơ̆ng mông anei, năm drei wơr bĭt ôh. Klei wah lač jing mâo vũ khí ktang hĭn kơ jih jang. Leh anăn drei wah lač Aê Diê, Aê Diê ñu hmư̆. Leh anăn ñu dưi mlih ya klei rŭng, ya klei truh ti rŏng lăn ala drei. Leh anăn drei wah lač brei ayŏng adei drei dôk klei knap mñai ti Thái Lan, leh anăn đa čar mkăn mơh. Kiăng kơ phung knŭk kna Mi, ƀiădah čar ƀĭng gah hlei hlei, ñu đru diih dôk hlăm čar Thái Lan, kiăng diñu dưi đru diih kbiă đuĕ mơ̆ng čar Thái Lan, leh anăn truh kơ čar êngiê. Leh anăn drei năm wơr bĭt ôh, đru brei kơ bruă Đêga drei, bruă lăn ala Đêga, đru brei, wah lač brei kơ phung ƀuôn sang drei, kiăng kơ ñu dưi mâo klei hdĭp grăp hruê, mâo klei rơnŭk rơnua Aê Diê mgang ñu. Tlam anei kâo nao pioh mông, kâo bơni kơ jih jang diih pioh mông hmư̆ klei kâo nao yăl dliê pha pha hlăm kênh YouTube anei. Tơdah nao kênh YouTube anei ñu mâo tŭ yua diih, brei diih nao đăng ký. Leh anăn brei diih nao give me thumb. Kâo lač jăk kơ jih jang diih. Leh anăn hlâo kâo mjưh, kâo nao chúc diih hlăm ƀuôn sang mơ̆ng aguah anei klei rơnŭk rơnua, klei hdĭp jăk, Aê Diê ñu dôk hrăm mbĭt diih. Leh anăn Aê Diê ñu dôk hrăm mbĭt ayŏng adei hlăm čar Mi mơ̆ng mông mlam pĭt, kiăng kơ ñu mgang drei, leh anăn rơnŭk rơnua. Dơ̆ng anei kâo nao klah čŭn mông nao pha pha hlăm YouTube tlam anei. Čang hmăng bưp ih pơanăp. Bye.